Вот так растет борщевик. Сегодня мы с вами из борщевика будем делать зэр пу, дерево дождя. Зэр пу лоӧ музыкальнӧй инструментӧн, кернысӧ борщевикись этакадӧ медбур, а Важ Виль год да мӧдік тӧвся праздниккезӧ эшӧ и актуальнӧй. Сійӧн быдмасӧн, кӧдӧ унаӧсь лыддьӧны ёгӧн, Варвара заптісис бура. Внимание! Собирать борщевик надо или поздней осенью, или ранней весной, потому что летом он может быть ядовитым. Вот такую трубочку мы привезли домой. Первым делом мы ее отмоем. Миссьӧтӧм бӧрсянь учӧт мастерица уджалӧ пыжъянӧн да сунисӧн. Борщевиклісь кок каттьӧ спиральнӧй формаӧн, а сы бӧрын писькӧтлӧ каттьӧмыс сьӧрті осьтаэз. Осьтаэзӧ сюйӧ зубочисткаэз. Технология кыдз юр жугдан и кад сьӧрті абу дженыт, но зэв интереснӧй. Кыдз шуӧ нылочка, борщевиклӧн кок пӧртчӧ быттьӧ ёжӧ. Отломим кончики зубочисток и зашкурим трубку наждачной бумагой. Чеглавны зубочисткаэзлісь йыввез туйӧ не киэзӧн, а кытшӧмкӧ вундасян инструментӧн, сэк шогмас перытжыка. Варя жӧ быдӧс керис мыдзтӧг, мед Важ Виль год кежӧ ёрттэз да тӧдсаэз понда козин шогмис бытшӧм и крепыт. Керис зэр пу волькытӧн да югытӧн. Секрет эта басӧксьӧтӧмлӧн наждачнӧй бумагаын. Сійӧн нылочка сыналіс лоан козин. А сэсся быдӧс муніс аслас порядок сьӧрті. Варваралӧн эта поделкаыс не первӧй. Закроем один край зэр пу папье-маше и засыпем внутрь наполнитель. Я использую смесь риса и гречки. Этна кык крупаыс лӧсялӧны медбура. Орсан инструментлӧн шы шогмӧ бытшӧм. Лякавны папье-машеӧн удж помын колӧ зэр пулісь и мӧд ладорсӧ. А сы бӧрын фантазируйтны оформленнё вылын быднёжа. Варвара мавтіс борщевиклісь кок морилкаӧн. Туйӧ, шуӧ 9 годся нылочка, и краскаэзӧн. Кинлӧ кыдз сьӧлӧм сьӧрті. Результатын шогмис не ӧтік бур вежа лунся козин. Ӧткоста этакодь лоӧ музыкальнӧй инструментӧн, кӧда пырӧ перкуссионнӧй инструменттэзлӧн классӧ. Сідзжӧ бур медитативнӧй торӧн. Изготовить такой инструмент несложно. Это будет хороший подарок и на Новый год, и на Рождество. Борщевикись, кӧдӧ унаӧсь шуӧны сорняк и лыддьӧны ёг туйӧ, пондісӧ керны эшӧ и декорацияэз, пыртны сійӧ оформленнёӧ и заллэз басӧксьӧтӧмӧ. Одзжык эшӧ нач лёкӧн шуӧм быдмас лоис радейтанаӧн творческӧй отир понда. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар.